Wopso tout moun, jòdla an kay montré zòt plizyè mo sa pé i tini chouk kikongo. Alòs, an prèmyé koumansman nou tini kaya. Kaya an lang Gwadloup sé on plant èvè plizyè jan pou sèvi épi'y. Nou pé sa fè longan épi'y. Tini moun osi i ka fè bonbon épi'y, é lè an ka di bonbon, a pa nenpòt ki kalité bonbon, a pa gato, en. Sa néta i sòti makaya an kikongo. An lang kikongo, makaya vlé di on fèy a pyébwa. Pou dézyèm-la sé malanbo. Sa pé i tini chouk kikongo, pou davwa tini on mo i ka sanm li an lang kikongo, é mo-lasa sé moulamba. Kanmenm sa, moulamba pa vlé di menm biten-la, davwa si ou vwè nou ka mofwazé'y an lang Gwadloup, moulamba vlé di kilòt. An twazyèm tan-la, didiko. On didiko sé on manjé ou ka manjé o pipirit chantan. I tini plizyè chouk, kontèl an lang kikongo i ni enfliyans dikou ki vlé di éfi. An lang twi, didi ki vlé di manjé. An lang twi toujou, adidi ki vlé di manjé é bwè.